Shvngbe svng pà mvrá shóngshøng we pè mvnam chvngmaq Shvrabin koqkv́m pè Francis í angó tut wa yv́ng shø̀n we mungga tut svng tiqkvt rá dvdv̀mlv́m tashìlv́m waí. Shvrabin pèí kadø shø̀n ma wa nø, nøngmaq kv́mshì we vsvng rì dvpvt shvngbe mvdv̀m shóngshì we tvrà nø nvmbat tiq íe wa nø vtoshì ràe. Shóngnøt svng gø téwa shvré rà we dø wa mvdaq, téwa vyáshì rà we lòng nø shóngnøt dvtv̄nlv́m mvneshì we lòng íe wa nø Shvrabin pè nøng gø nzíò svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø Shvrabin pè shø̀n we mungga svng nøngmaq tiqkvt rá dvdvm we rvtø̀ taq, munggan rvgaq yv́ng vl we kv́mshì rì, kv́mshì tvrà shvngbe yv́ng shóngnøt tvrà svng, shóngnøt dvrá svng shvngø nò nø, shóngnøt dvrá svng cv̀ndøng we íe wa we lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Shóngnøt rvt vsvng nø vdè gønshaq dvbømshì we tvrà, shóngnøt rvt zúnshì we tvrà íe. Shóngnøt wa we lòng mv-vl kèní nø shvla we bv̀nlì jejú lúnshìlv́m dvrá gø mv-vl, jejú lúnshìlv́m bv̀nlì rì gø mv-vl wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø shóngnøt rvt nøngmaq noqshì we tvrà, kv́mshì we tvrà rì nvng Gvray kaq shvgō nò we tvrà rì gø íe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Shóngnøt rvt angrì angrvp wa we, tiqchø̀m rvp wa we, shvngø̀mré wa we, vsvng dvciq wa we shvngbe gø ya shóngnøt rvt nø búngshì we gø íe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø shóngnøt rvt chutchv́ng we tvrà, mvrà roqshì we tvrà, tiqgø nvng tiqgø vtoshì we tvrà vl we gø íe. Vrá nø shóngnøt rvt Gvrayí rvgaq svng má nò we gø íe. Shóngnøt rvt Vkàngpè Yesu gø wulgvng mv́ldv̀ng gønshaq dvbǿmshì we gø íe. Shóngnøt mv-vl kèní nø zúnshì we tvrà gø lvjø̄m mv-vl we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø Gvray gø shóngnøt íe wa nø shànshér kàruí gø shø̀n we. Wervtnø kv́mshì we nøngmaq angcǿngcè rì nø shóngnøt nvng vgvm we bv̀nlì, shóngnøt mv-vl we bv̀nlì rì wá màdu we íe. Téwa nø Gvray nvng vsvng nvng cing we tvrà vrv́m yv́ng shóngnøt svng vhá ngò nø, shóngnøt svng nvmbat tiq wàò nø zúnshì rà we svng dvdvm lúnshìe. Pàwalv́m wani vsvng gǿ vrv́m nø shóngnøt svng lún rà we rì, shóngnøt dvtv̄n rà we rì íe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø Shvrabin pè shø̀n we nøngmaq kv́mshì we rì vsvng rì dvpvt shvngbe mvdv̀m shóngshì we tvrà nø nvmbat tiq íe wa nø vtoshì ràe. Shóngnøt svng gø téwa shvré rà we dø wa mvdaq, téwa vyáshì rà we lòng nø shóngnøt dvtv̄nlv́m mvneshì lòng íe wa nø Shvrabin pèí shø̀n we lòng svng yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng wa